Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season Two uff Pälzisch. In de letschte Episode sin mer aus'm Baumarkt abghaue un zusamme mit de Rebecca un mit de Jane gflohe. Un dann sin mer zu de annere kumme, de Bonnie, de Mike, de Kenny un die Sarita ware schun do bei dem Treffpunkt, bei dere alte Ruine. Un de Kenny hat anscheinend die extra Portion Pfeffer im Arsch ghabt un der war richtig arg gepisst uff uns, beziehungsweise uff die Clementine. Un ja, jetzt sin mer mit de Jane unnerwegs un die will sich jetzt um uns kümmere un hat uns so e bissel was vun ihrem Dasein erzählt, dass er schun mol Gruppe ausenannerbreche gsehe hat. Jo. Un die Frooch, die sich mer stellt, is halt, seit wann so fürsorglich, Einzelgänger? Sorry, ich lieb des Zitat einfach aus de Simpsons, dieses „Seit wann so eitel, Einzelgänger?“ Ja, un do hämmer jetzt diese frische Walker entdeckt, was mol Überlebende ware. Un ich mag die jetzt durchsuche. Aha. Hämmer schun mol Pistole-Munition. Ammo's getting hard to come by and things aren't going to get better. Richtig, außer mer hat en Eugene in de Gruppe, der Munition herstellt. Dann, was hämmer hier? Oh. Oh. Führerscheine, ne? Anything? Führerscheine. Driver's licenses, two of them. Well, I guess some people just can't leave the past behind. Ja, dann drehe mer mol um. Ah, nee, Tasche. Ich hab gedacht, des wär zum Umdrehe. Un? Smart haircut. Thanks. So, has your crew always been so dysfunctional? Die Gruppe is etwas komisch, ja. Ich war davor in einer besseren Gruppe. I was with a different group before. That one worked better, I think. That was when I got my hair cut like this. Jupp. That's it. Naja, man kann ja noch umdrehe eigentlich, ne? Was hat der? Nachelfeiler. These things are great. Sharpen a blade, strike a flint. Jamie always had one in her purse. It jabbed my hand when I went reaching in. Okay. Ja, Nachelfeile find ich ach durchaus nützlich. Zack. Des is ach gut, die... Can never be too sure with these things. Jo, des seh ich genauso. Des is gut, dass die do ach so tickt. Do bin ich ach lieber einer, der uff Nummer sicher geht. So, dann drehe mer mol um, de Kamerad. Au, de Sarah ihr Brill, ne? Des is doch... Glasses. They're Sarah's. Jupp. Looks like your friend didn't make it. Sorry. I don't know what to tell you. Des heißt net, dass sie tot is. All we know is that she was here. It could be a good sign. Ja. Don't go getting your hopes up. Mir kenne gucke un mir kenne vielleicht noch Kruscht abgreife. Okay. Die Psycho-Sarah dreht mol wieder durch. Looks like there's an opening over there. Okay. Do hängt noch so e halbes Hähnche drin. Wer... Oh, scheiße, de Nick. Ah, leck. Look, he's your friend. You should do this. Ja. Is okay. Seh ich ei. Mach's gut. Goodbye. Er war zwar e bissel überschwänglich un sehr temperamentvoll, awwer des hat er net verdient. Ih, des hat er ach net verdient, so en usaubere Tod. Ach Gott, de Schädellappe rausgeschnitte. Ey, mir sin hier net in de Metzgerei, jetzt mach mol en saubere Schlag un zerstückel den net. Ja, na alla. Ich will net die extra grob Lewwerworscht geschnitte kriege. Die extra grob Salami geschnitte kriege. Beziehungsweise in de Palz is Salami die Summerworscht. It's all right. It's done. Zwee Streife Summerworscht aus em Nick geschnitte un dann... If Luke or Sarah or anybody needs to be put down, you gotta be ready for it. De letztliche Gnadenstoß. Un ja, klar, weeß ich. I know. I've done this before. Genau. Lee hat des schun mol gesagt, ne? Mir hän se schun druff vorbereit. Seems to get stuck pretty easily. Jupp. It's gonna get you killed. Here, use this. En Eispickel is ach sehr gut. Kann ma sauber ach wieder rausziehe. We can do this. Scheiße, ich hätt en eigentlich noch ganz gern verbrannt wenigstens oder so. De Kadaver einfach do liege losse, find ich ach ziemlich scheiße. They don't sound too good. Clock is ticking. I'm ready. I know you are. We need to get a better look. Okay. Hui. How about you get the close one and I'll hop the fence to get the other. Okay. Go for it. Alles klar. Dann komm ma her, Herr Walker. Okay. Nice work. You know what you're doing. Und das trotz ihrer geringe Größe, obwohl der Walker erheblich größer is. Okay. Ja, das is gut. Das is en super Trick. Der Jane-Trick. Take out the knees first. Ja. Then put a knife in the back of its head when it's down. Ja, das is en sehr guter Trick. Vor allem, wenn ma Kind is und net so viel Kraft hat und net so viel Größe aufbiete kann. Das is sehr cool. Sehr guter Trick. Okay, zwee. It's gonna take some work to get over there. Ja, aber zwee Walker schaffe ma. Let's see if we can find anything over there. Okay. Nichtsdesto... Oh, hör uff, du Gsicht. Okay, mir müssen wieder de Xer mache. Und Dreieck. Na, alla. Gut, dann bist jetzt du dra, Kamerad. Und Knie. Und uff de Wersching. Zack. Sehr gut. You did the knee thing. Nice trick, huh? Oh ja. Das is en super Trick, den merken ma uns auf jeden Fall. That's a lot of walkers. Jo. They look worked up about something. And what gets the interest of the dead? Jedes mögliche Geräusch. How do we get in? Net nur Mensche, jedes mögliche Geräusch. Noise on this side. We can lure those walkers over here. Guter Plan. Then we might just be able to go through that other trailer and get to your friends. Okay. What do you think of that? Ja, Lärm sollte eigentlich immer funktioniere. Let's make some noise. Right. Ja. What's going to grab their attention? Ah, Auto. I got you covered. Wenn mer hupt oder so, ne? Verschiebe Barrikade. Ah, druffkloppe. Ja, zwee, drei gucken vielleicht. Und einfach nur kreische, hier sind wir, is ach net klug. What am I looking for? See if you can find something to distract them. Okay, mit ihr können mer jetzt auch kee Gespräch führen. Hab ich mer schon fast gedacht, ne? Was hämmer do drin? Hupe. That's good, but we need to keep it going somehow. Okay. Schlüssel hämmer net, ne? Wir könnten aber en Walker reisetze. Das wär zumindest mein Plan. Vor Hupe nimmt man sich einfach en tote Walker, setzt en dort dra und mit dem Herrnschädel uff die Hup druff. Das sieht man ja immer bei de Simpsons, wenn der einer dann K. o. geht, und volle Wumme druff. Yes, das wär wieder Drucker. En Schluck Wasser trinke. What are you thinking? If we lean him on the horn, it'll keep honking and draw the walkers. Just like moths to a flame. Ja. Give me a hand. Ja, allee schaff ich das natürlich net, aber klar, da machen wir the Simpsons-Trick. Chief Wiggum hat sowas ja schon mal gehabt, ne? So als Beispiel aus The Simpsons. Ah, es bewölkt sich. Kommt so Giftgaswolk rein in sein Auto, werd bewusstlos und knallt voll auf die Hupe drauf. So, das... Wow, dem sei Endes Aach sah ja auch übel aus. Okay, sehr gut. Jetzt sehen sie uns aber. Das ist das Problem. Oh, kenne ma die? Die is ach frisch. Hoppla, hinner uns, hinner uns. Der is ach frisch. Ja. Das is sehr cool, der Trick. Come on. What are you doing? Why are you doing this? Ups, der is runnergerutscht. Crap. We gotta move it. Okay, do scheint wohl e frische Grupp gestorwe zu sei. Die zwee vorne und dann It's locked. die zwee Kamerade. Hey, are you guys in there? I don't think that's getting through to them. Ja, Just get us in there. okay. Mach uff. Hurry! Oh Gott, die Clementine mit dem Fuß wie en griechische Gott. Von mir die Deer eigetrete. Aber normalerweise dürft ma die dann nimmi schließe könne. Wenn se eigetrete is, kriegt ma de Schließmechanismus net zu. Ach, die hot net mol die Deer blockiert, die zwee Knetkäpp. Sarah, please. Who's out there? Luke! Nee, Luke is do drin und net drauße. Okay, wenigstens er hat überlebt. Looking for help. I saw him outside. Look, he was out there, but we took care of him. You know. Scheiße. Fuck. When I heard y'all banging through the door, I thought the walkers come to take Wir müssen los. We gotta get moving. I'll second that. Well, I would have left already, but I got Sarah here, and I don't know what to do about her. What's the matter? You gotta help. Ja, die is wahrscheinlich komplett in Gagahausen, ne? Do is ach das Bild an de Wand von enere Ent, was ma in dem See, it's Haus gesehe hen, wo sich die Grupp zuerscht versteckt hat im Wald. Vielleicht erscht mol die Brill gewwe? We have to go now. Come on. We need to get out of here. Guys, we can't do this. We can't stay here. Ja, schon klar. I can't snap her out of it. Okay, I tried to carry her, but I guess Carver messed me up pretty good back there. I don't know. It was just after Carlos, she just lost it. Started running through the woods like a maniac. I chased her for I don't know how long, and then, well, she saw this mobile home, made a beeline right for her. Na toll. Just glad y'all are here. Hoppla. Not out of the woods yet. What are we gonna do about her? We gotta do something. Luke, you're hurt, but Jane, can you carry her? Not out of this. Not if she doesn't want to go. It's just too. It wouldn't work, okay? Manchmal entscheiden sich Leute aber ach gewiss dodefür, dass se nimmi wollen. Open pretty soon. We can't stay. So we gotta get her up, or we gotta. Ja. Manchmal geht's net annerscht. Been trying for hours. I could barely get her to look at me. Clem? Sarah, it's me. Dere steh ich jo net besonders gut. I need you to listen to me, okay? It's important. Okay. Hopp. Ich weiß, was du, du kannst stärker sein. I hate that I've lost so many people, but it's made me stronger. I've learned to take care of myself. Things aren't like they were before. Everything is hard now. Das dringt bei ihr anscheinend net durch. Like it's so easy. Not everyone can be like you. But you can be too, Sarah. Nee. You wish that were true. Ich glaub, sie kann's net, sie is e zu sensibli Person. Crap, we're surrounded. What? What about the skylight? All we got. Okay, ja. Sie is einfach e zu sensibli There's no Person. Time. Clem. When everything started, I met my friend Lee. He tried to help me find my parents. He protected me more than anyone else in my whole life. Ja. He died to keep me safe. I was so scared. But you're still here. Vielleicht hilft doch das jo. Because he taught me to be strong, even when I'm scared. Because he wanted me to live. And your dad protected you because he wanted you to live. He would still want that. Ja. Sarah wird sich daran erinnern. Ich fand, das war jetzt e sehr schöni und erbauendi Rede. Komm. Komm, mir mache's uff die Socke. Ich will endlich raus. Get to the skylight now. Come on, I'll boost you. Oh, Scheiße. What's going on back there? My ribs. We're gonna need something to stand on. Luke, get over here. Help me hold this. Oh Mann, dem sei Rippe sin wahrscheinlich gebroche. You can find. Okay. Milchkischt. This? It's not big enough. Nicht groß genug, okay. Das Regal da, ne? Use that? Yeah, that would work. What? Das Holz knackt, ach klar. So richtig ordentlich. Okay, ready? On three. One, Gott. two, three. Okay, dann hält die Jane so lang die Deer. Der Luke werd's mit seiner ageknackste Rippe net hiekriege. Nein! Ah, Mann. Clem, help her! Help Jane! Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Du Kasper. Okay, go, go. Deine hässliche Visage. Keep pushing. Go. Okay. Einigermaßen unter Kontrolle krieg. Oh nein, die sin durchgebroche. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, und die Jane allee gege die ganze Walker. Komm schon. Luke, you first. We need you up top. Oh, Scheiße, den hat's echt übel erwischt, den arme Kerl. Clem. Sarah, we have to go. Are you listening? Hopp. I can't do it. Now, Clementine. Okay. She doesn't want to go. You can't make her. Ja. Don't let her take you down too. Ja, manchmal entscheiden sich Leut bewusst zum Sterwe. Sorry, das fällt mer leicht. Das fällt mer grad echt leicht. Ich hab die sowieso net gemocht, um ehrlich zu sei. Es tut mir leid. Sorry. We didn't have a choice. There's nothing we could do. There's nothing we could do. Ich weeß awer ach, wie's laaft, wenn ma se rettet. Wenn ma se rettet, dann. Wow. Ja, wenn ma se rettet, dann is se die ganze Zeit pissig und sagt, ich wollt sowieso sterwe, ich hab's eh net gepackt und ich kann net stark sei. Und später im Lauf von der Staffel gerät ma wieder in e Situation, wo se dann sowieso ach abstürzt und geschmaust wird. Also Sarah landet so oder so immer als Walker-Futter. Trophäe erhalten in Silber, eine schwere Last. Ja, die hämmer jetzt von de Schultern genomme kriegt. Die Sarah war leider äni. Es tut mir leid, es werd außerhalb von de Plage in einer normale Welt e nettes Mädel gewese sei, aber I didn't think you'd leave her. do absolut nutzlos. It's hard to think about. You left her too. I know. Luke wird sich daran erinnern. No. It may be hard to hear, but you weren't going to be able to Awer, save her. Sie war sowieso never going to gebroche. make it in this world. Leider. Und sie war eh gebroche. Es war zu zartes Persönchen. I guess there was just nothing we could do. I tried so hard to get through to her. Mir tut's zwar ach leid, dass die unnötig so gestorwe is, weil verdient hot se sowas net. When we went in there, you were ready to help, but then something changed. Look, I just, I'd seen that kind of thing before. I just didn't want to stick around for the bitter end. Okay. Sorry, I don't mean to sound harsh. Does that mean you'd turn on me if I was hurt or something? No, I mean, Clem, I wouldn't have to. Trust me. I tried to save Jamie too, but she gave up. And when you really look at it, maybe it's better this way. For everyone. Das is hart. Das is ziemlich hart. We were there for hours. You know, I should have gotten through to her. I should have done. Ja, awer er muss da noch Walker abwehre dazu. was leave her behind. Luke, you can't let it eat away at you. Manometer. Well, I I dragged my sister across four states. And every morning she'd say she wasn't getting up. So I'd convince her, or push her, or goddamn carry her if I had to. Until this time, walkers cornered us. Forced us up to the roof. And when they kept coming, I couldn't make her jump. Couldn't throw her. So I tried something else. I told her she could have what she wanted. And I left her there. Boah. Jumped to the next building over by myself. You left your sister? Did she get turned? Do you know? When she didn't follow me over, I didn't have the guts to go back and see for myself. Nee, aber ich kann's nachvollziehe, das war dann ach so auswegslose Situation. But I finally realized that I'd put her on a forced march through hell, when all she really wanted was for me to let her go. Ja. Is halt von Mensch zu Mensch unterschiedlich. No regard for her own safety, or ours. Sarah wasn't dangerous to anybody. Richtig. Jane wird sich daran erinnern. Sarah war ja so harmlos wie nur möglich. Come on, let's get back to your friends. Aber halt niemand, der in die Welt hier reinpasst. Leider wie e Person, die vollkommen am falsche Ort is. Schade eigentlich. Aber ich weeß ach, wenn ma se gerettet hätten, würd se hier nur in der Ruine rumsitze und würd überhaupt nix mache. Son of a bitch. sich nur die ganze Zeit froge, warum se überlebt hot. Yeah, I'm a little amazed myself, to tell you the truth. If it weren't for Clem and Jane, well, I don't know what would have happened. Wait, where's Sarah? Tot. And Nick? Tot. Rebecca, how about we go for a walk for a minute? Die muss sich net noch uffrege. Let's just give him some space. I have something I need to talk to you about. Oh, alle wollen se mit de Clem redde. No. Das is für ihr Schwangerschaft sicher ach net grad optimal, wenn se die ganze Zeit so schlechte Nochrichte kriegt. That baby's coming even faster than Rebecca's letting on. But I was hoping you might know. Does Luke know anything about babies? Has he Kenny kennt sich mit Babys aus. mentioned Carlos teaching him anything? Kenny had a family. He could help. Where is he? Vielleicht. Wer weeß das? Ja, is das, im Hintergrund wird grad ordentlich gebabbelt. Wird wieder telefoniert und kein Rücksicht drauf genommen, dass ich hier Let's Play mach. Ain't seen him since. Ich gehe hinein. I don't think he's doing well. I'll go in there. Thank you, Clem. I really do think that might be best. Okay. Gut, kenne ma do en Cut mache? Sehr gut. Dann mach ich nämlich an dere Stell gleich en Cut und mir sehn uns dann morje wieder bei Let's Play The Walking Dead Season Two uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eiern Yankee.